Mon pa pou kapab ozordi konmans mon diskour san dir mon manman. Letan mon ti pe diskit ek Msye Monthy pour organiz sa konferans ki i paret zanmen nou'n deza fer li dan listwar nou parti, Msye Monthy ti dir ek mwan, be ou krwar nou fer li sa? Nou dir nou pou fer li nou. Akoz lepep Seselwa an antye, enkli nou veteran, i determinen pour anmenn en sanzman an Septanm sa lannen. Mon kontan pour vwar osi bokou zot dan zot kitenge. Mon a dir zot en keksoz, zot kitenge lo zot i bokou pli zoli ki sa palto lo sa msye. Ser, frer veteran, nou zwenn ozordi pour montre nou lapresyasyon pour travay istorik e formidab ki zot in fer pandan plizyer deseni pour anmenn nou pei kot i ete ozordi. Dan en moman kot lipye nou nasyon ti ankor ansennen avek larestan lesklavaz e kolonyalizm, sete zot ki ti ganny apele par listwar pour liber nou pei e asir lazistis, legalite e progre. Zot ti reponn sa lapel malgre kont zot ti en pwisans probableman pli for sa lepok, e sa sete Lanpir Angle. Malgre tou bann lobstak e defi, zot ti reisi tras larout ver en Sesel lib e fyer, e zot lakonplisman ti posib akoz zot ti oze annan en rev pour en meyer Sesel, akoz zot ti kontan zot pei Sesel. Si pandan sa bann dernyen deseni nou'n zouir en swen lasante de ot kalite, e nou zanfan in kapab liber zot potansyel pour vin sa ki zot anvi, pour vin en dokter, avoka, arsitek, pilot, kaptenn, se gras a zot travay, bann veteran. Si nou vyeyar in viv dan dinyite, si Sesel in premye dan Lafrik lo preski tou lendeks, se gras a zot travay dir e kouraze. Alors, ozordi mon pe demann lasal pour donn en gran aplodisman nou bann vyeyar. Zot in batir lekol, zot in batir lopital, zot in batir semen, zot in batir lakaz. E wi, pour bann ki le pran Maison du Peuple, mon le zot konnen ki sete atraver progranm volontarya zot bann veteran ki Maison du Peuple in ganny konstri. Alors mon dir zot, sa bann dimoun la, donn nou en lape. Maison du Peuple zot pa pou pran. Eski nou pou les zot pran Maison du Peuple? La ki zot pe al perdi eleksyon, napa riz ek trik ki zot pa pou vin avek. Zot in met en mosyon dan Lasanble pour pran Maison du Peuple. Ki reste nou pou dir zot, be vini. Zot gro lebra, zot for, vini. Ser, frer, militan, zot servis in skilpte ideal laliberte e fer zot vin bann vre arsitek nou demokrasi. Mon dir ankor enn fwa en gran mersi. Ti annan zefor pour detri zot demars, ti annan rezistans, menm parmi nou pep ki pa ti konpran sa lalit e ki ti napa sa vizyon pour sa meyer Sesel. Me zot bann veteran, zot ti annan kouraz zot konviksyon. E si ozordi mon pe debout devan zot konman prezidan nou parti, se akoz mon ganny enspire par zot. Mon ganny enspire par zot leadership, par zot kouraz, par zot lalit pour lazistis sosyal, zot determinasyon pour asire ki tou Seselwa, irespektiv son kouler lapo ou larelizyon, i vin sa ki li anvi, kot nou nasyon i kapab epanouir e etablir en sistenm ki met zonm lo sant devlopman. Zot panse e zot prensip, ki konpri ozordi nou ideolozi progresis, i anrasinen pa zis dan tou fabrik sosyete Seselwa, me osi dan mon leker. Se pour sa rezon ki 4 an edmi pase, mon ti deklare isi dan sa lasal ki United Seychelles i le sel opsyon pour Sesel. Mon le a sa moman ki nou tou nou debout pour salye nou per fondater, Msye France Albert René. Par en laplodisman, annou rekonnet vizyon e kouraz en zonm pour anmenn lendepandans pour son pei. Mersi bokou. Mon le rekonnet travay istorik lezot ankor, tel ki defen Minis Guy Sinon, defen Minis Esmé Jumeau, menm defen Minis Maxime Ferrari, defen Minis Philibert Loizeau, defen Minis Matthew Servina, parmi lezot ankor, pour sa travay ki zot in konmanse pour tras larout pour sa Sesel modern. Prezan parmi nou ozordi, letan mon gete, mon vwar bann lezot dimoun, mon vwar Madanm Pool, mon vwar Madanm Larue, mon vwar en ta zot, ki zot osi, zot in zwe en rol enkrwayab pour fer nou pei vin sa ki i ete ozordi. E ankor, mon demann lasal pour nou donn sa bann dimoun en gran laplodisman. E ansanm, annou dir ki US Sesel i pli gro lafors politik ozordi akoz travay sa bann dimoun. Me ozordi i osi en zour solanel, en zour refleksyon lo sa Sesel modern ki zot bann veteran in kree. Konklizyon final, se ki nou napa swa, me pour pran larelev. E ki nou bezwen reste touzour vizilan e konbatif pour ki nou bann aki pa zanmen ganny detri. Dan zot parkour, bann veteran, nou bezwen rekonnet ki'n annan bokou defi. I annan ki'n tonm akote, i annan bann ki pa'n fini lakours, i annan bann ki dan zot lopilans, zot in oubliy zot nesans. Me prezans zot tou ozordi i reafirm mon krwayans ki United Seychelles i meyer e ki nou parti ek son bann prensip i reste siprenm e par lao nou tou, pe enport ki nou ete. La ki nou pe selebre zot lakonplisman, nou bezwen promouvwar linite parmi nou. Dan en lepok ki en pe ensekir, avek presyon ekonomik, menas klimatik e lezot sanzman, Sesel nepli kapab fye lo mank leksperyans, divizyon ouswa bann propagann e progranm pa fonde. Nou bezwen, apre Septanm, en gouvernman ek leksperyans, ki konn semen, pa enn ki pe aprann lo nou ledo. Nou bezwen konesans, ekspertiz tou nou pep. Nasyon Seselwa i enn parmi bann pli entelizan dan lemonn. Nou bezwen rekonnet e aksepte ozordi, mon bann ser frer militan, ki nou parti pe agrandi toulezour. Toulezour sipor pour nou pe ogmante. Bann ki pa ti vot pour nou 2020 pe retourn par grap. Akoz zot realize ki le meyer sistenm ki Sesel in annan, se sistenm United Seychelles. E mwan mon dir avek zot, annou akeyir tou dimoun. Annou met lepase ek tou son sikatris deryer nou. Nou bezwen akeyir zot tou, akoz nou pou bezwen zot sipor pour tir sa kafarnaoum ki egziste ozordi dan nou pei. Parey ek nou, sa bann dimoun pe ganny difikilte pour fer de bout zwenn, pou pey zot delo ek elektrisite, pou pey bis, pou aste kaye ek liniform pour zot zanfan lekol. Parey nou, zot ganny met dan kaso pou eksprim zot lopinyon. Zot lakaz pe ganny kase dan lannwit par lafors sekirite. Parey ek nou, zot osi zot viktim ek nou pa ek nou. Parey ek nou, zot in pri dan en tirbilans move zesyon lekonomi e zot bezwen ferm zot biznes. Bokou zot pe rod lanplwa. Bokou zot napa konfyans dan nou swen lasante. Bokou zot, zot deteste lavant nou bann zil ek Arab e koripsyon ki vin avek. Parey nou, zot in realize ki apre 5an, apre 5an LDS, nouvo US i le meyer opsyon pour Sesel. Apre tou, annou pa oubliye ki dan sa parkour istorik pour nou ariv kot nou ete ozordi, en nasyon fyer e beni, fearless in dignity, in osi annan bann gran politisyen Seselwa ki malgre zot pa'n partaz nou ideolozi, zot in zwe en rol enportan dan devlopman nou pei. E la mon le mazin Prezidan Sir James Mancham. Alors, dan linite, nou bezwen fer li an Septanm. Nou napa en lot swa. Ozordi, fodre lepep Seselwa i konpran kler sa, ki ozordi le sel parti ki kapab tir sa sistenm bankal o pouvwar, en sistenm fonde lo mansonz e lenkonpetans, zalouzi ek laenn, malis, en sistenm pour en minorite ris, le sel parti ki kapab tir sa sistenm o pouvwar, se United Seychelles. Mon bann ser frer veteran, apre 4an sistenm neoliberal, i annan bokou ensertitid ekonomik dan nou pei. Sa mons koripsyon pe tir son latet ansanm avek inegalite. Sa ki ris pe vin pli ris e sa ki pov pe vin pli pov. E dan prose, malerezman, nou koezyon sosyal e rasyal pe dousman me sirman disparet. Malgre sa, Sesel ozordi i debout lo latet en montanny, avek en laklas mwayenn ase enportan, en to reveni ase eleve, prensipalman akoz rezilyans sa sistenm ki zot bann veteran zot in batir pandan sa bann dernyen lannen. Me pour nou pa regrese, nou'n arive ozordi depan antyerman lo IMF pour sirviv, pandan ki politisyen i vann nou bann zil pour anrisir zot lekor. Nou lendistri tourizm pe degrengole. Lespwar pour anmas dolar, mye koni koman fey kannel lo montanny, in tonm dan delo, e Sesel pe ekonomikman paralize. Apre bokou refleksyon, mon konstate ki pour nou met en fren ek sa regresyon e soulaz nou pep e anmenn li devan, pli o ki zanmen in deza ete, sa vre bizou dan Losean Endyen, i pou neseser pour annan en transformasyon reel apre Septanm sa lannen. Nou pou bezwen pran bann desizyon odasye, parey zot ti pran 60an pase, pour fer nou pei koman enn ek en to reveni mwayenn siperyer eleve pou vin sa vre Dubai dan Lafrik. Pour mwan, napa okenn dout ki nou'n ariv a en letap nou devlopman kot si nou napa sa transformasyon sosyo-ekonomik, nou pei pa pou vwar en amelyorasyon dan nou standar lavi. Nou lekonomi i reste frazil, nou lenfrastriktir pe deteryore e tou nou bann aki pe ganny menase. Premyerman, Sesel i bezwen vin en pei kot lord ek lape i renye, kriminalite i abese e the rule of law i primordyal. En pei ek bann lenfrastriktir modern ki pou plas Sesel koman en sant pour bann labank enternasyonal e lakonpannyen enternasyonal. En hub enternasyonal finansyel pou ede fer biznes vin pli fasil. E pourkwa pa, en dezyenm larzan lye ek lor? Pourkwa pa devlopman en nouvo parti Victoria, the New Victoria, ek fasilite e lenfrastriktir iltra modern? Desizyon brav pou bezwen ganny pran pou sanz nou sours lenerzi e prodiksyon elektrisite, e entrodwir bann ki pli modern, prop e pli bon marse. Sa dan li menm pou ede redwir sibstansyelman kou lavi dan sa pei e ogmant nou pouvwar dasa koman en pep. Pou amelyor kominikasyon, promouvwar aprantisaz atraver internet pour nou bann zanfan, etablir e-government, devlop litilizasyon lentelizans artifisyel dan devlopman nou pei, nou bezwen fer akse internet e kominikasyon vin bokou pli bon marse e aksesib an servan satelit tel ki Starlink. Sa transformasyon i pou nou vizyon. E parey in toultan leka dan listwar, bann politisyen ki napa en grander lespri pou annan en tel vizyon, zot pou riy nou. Les zot riy nou. Zot pou dir ki nou pe esey bat latet sa pep Seselwa pou ganny eleksyon. Me nou, nou donn lepep Seselwa lasirans ki dan sa prosen 5 a 10 an, nou pou fer sa ki nou pe dir ozordi. Bann veteran, ozordi mon le onor zot sakrifis e komet nou parti pou siport zot ek zot fanmir. Mon le donn zot lasirans ki mon gouvernman pou fer desann laz pansyon pou vin 63 an. Bann ki pa kontan, just too bad. E aret demann nou kot pou ganny larzan, akoz nou pou vin pran larzan ek zot menm. Ser, frer veteran, nou parti i rekonnet zefor ki zot in fer. Ler nou, nou ti pe al lekol, nou ti pe trete lopital, al liniversite, sete zot ki ti pe skente pou pey taks. Ozordi, ler nou pe lager pour zot pansyon, nou pa pe fer li ni pour politik, ouswa pou rann zot en faver, me plito rann zot sa ki zot in envestir dan nou. Anplis ki sa, nou komet nou lekor pou triple lock zot pansyon. Ki i vedir sa? I vedir ki a sak fwa kou lavi i monte, lenflasyon i monte, zot pansyon osi pou monte par menm poursantaz. I pa akseptab ki zot pansyon i reste parey, menm apre ki lenflasyon in mont par 10 a 15%. Triple lock pou form parti nou stratezi pou sir sa kiltir lasarite ki pe bourzonnen dan nou pei. Anba nou gouvernman pou napa kitchen soup. Anba nou gouvernman pou napa food bank. Anba nou gouvernman, vyeyar pou ganny ase pou li kapab aste sa ki zot anvi. Zot konfor i primordyal pou nou. E se pou sa rezon ki renovasyon e konstriksyon bann nouvo lakaz pou dimoun aze pou kontinyen. E se pou sa rezon ki nou donn plizyer incentive sekter prive pou konmans en biznes pou ed bann dimoun aze. Pou terminen, mon le dir zot mersi pou zot servis. Mersi pou zot dedikasyon e mersi pou zot kouraz. Les zot akonplisman enspir zenerasyon fitir e fer li fasil pou nou pep pran en desizyon an Septanm ek kouraz, lespwar, determinasyon, osi byen ki konpasyon, en desizyon lo lekel ki pli byen plase pou diriz nou pei. Pour mwan, napa okenn dout. Eski pou zot i annan en dout ozordi? Fodre nou kriy pli for. Eski i annan dout dan zot lespri lekel ki pli byen plase? Mon kontan sa sanson. Meyer. Mon dir alor, viv nou bann veteran! Viv nou bann veteran! Annou kriye, viv nou bann veteran! Ki Bondye a beni zot e nou parti. E ki Bondye i a beni nou pei Sesel. Mersi bokou.